Mi kúdó zǎnzǎn. Azǎn ɖě wú ɔ́, mǐ ɖɔ xó dó Mawuxówéma ɔ́ wú. È ka sixú ɖeji dó wútu tɔn a? Étɛ́wú wɛ zɔ́n bɔ è hɛn ná ɖeji dó wútu tɔn? Bɔ mǐ tɛ ɖ'é wú. Nǔ e mǐ ɖɔ lɛ́ɛ ɔ́, é hwe alo ɔ́, nú mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná hɛn kpɛɖé ɔ́. Mǐ ɖɔ ɖɔ lé, nǔ nukɔntɔn ɔ́, Mawuxówéma ɔ́, è ɖǒ ná ɖeji dó wútu tɔn ɖó Mawu wɛ ɖɔ xó mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ, bɔ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ wlán. Bɔ mǐ tínmɛ ɖɔ lé, nǔ gěgé xlɛ́ nǔ mɔ̌kɔtɔn. Bɔ nǔ ɖěvo e mǐ ɖɔ ɔ́, mǐ ɖɔ xó dó xókwín ɖě ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ wú ɖó è ɖɔ lé, égbé din ɔ́, mǐ kún mɔ Mawuxó, nǔ e è wlán jɛ nukɔn lɛ́ɛ, nǔ e Jelemi lɛ́ɛ wlán, Nɔwe lɛ́ɛ wlán, alo Nɔwe ǎ, Mɔyízi lɛ́ɛ wlán. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é kún ɖo gbesisɔ mɛ ɖo mǐ gɔ́n din bónú ɖɔ lé mǐ ná ɖɔ nǔ e Mɔyízi sín alɔ wlán ɔ́ ɖíe ɔ́, mǐ kún mɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ó. Mɛ gěgé nɔ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ ée mǐ ma ka mɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ǎ ɔ́, hǔn nǔtɛ́ xlɛ́ ɖɔ lé nǔ e xa wɛ mǐ ɖe égbé bó ɖɔ Mɔyízi wɛ wlán ɔ́, nǔtɛ́ xlɛ́ ɖɔ nǔ e Mɔyízi wlán ɔ́ jɛ́n nyí énɛ́ a jí? Bɔ nú mi flín ganjí ɔ́, mǐ ɖɔ lé nǔ gěgé xlɛ́. Nǔ nukɔntɔn ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé, ní a ɖǒ wěma ɖokpó, bɔ è ka wlán, bó vɔ́ wlán, bó vɔ́ wlán, bó vɔ́ wlán ɔ́, bónú mɛ gěgé wlán, mɛ gěgé vɔ́ wěma ɖokpó ɔ́ wlán ɔ́, è ka hɛn ná mɔ wěma yɔ̌yɔ́, wěma xóxó ɔ́ a? Ɛɛn, ɖó ní ɖɔ è tlɛ wlán bó wlán gbɔ ɔ́, mɛ bǐ kún sixú wlán gbɔ ɖo fí ɖokpó ɔ́ ǎ. Ényí ɖɔ lé, è zě wěma sukpɔ́ bɔ è mɔ ɖɔ lé, mɛ gěgé wlán nǔ ɖokpó ɔ́ ɖo fí ɖokpó ɔ́ alo nǔɖé tíin bɔ è mɔ ɖɔ éǒ, élɔ́ sixú nyí lě ǎ. Bɔ è wlán, mɛɖé wlán, mɛ gěgé wlán nǔ, è mɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖo fí ɖokpó ɔ́ ɖo wěma e è wlán ɔ́ gěgé mɛ. É bló ɖɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě wlán mɛ ɖokpó sín nǔ, yě vɔ́ mɛ ɖokpó tɔn wlán bɔ mɛ ɔ́, éyɛ́ wɛ bló nǔ ɔ́ nyi do bɔ è vɔ́ wlán mɔ̌. Lo ɔ́, nú é ka tlɛ nyí mɔ̌ ɔ́, ɖěvo lɛ́ɛ ɖo fínɛ́ bɔ nǔ ɖokpó énɛ́ ɔ́, fí e é ɖe fínɛ́ ɔ́, fí e è mɔ ɖɔ nǔ jɛ do ɖe ɔ́, fí énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ jɛ do ɔ́ ɖe ǎ. Hǔn nú è xo yě kplé ɔ́, è nǎ mɔ wěma yɔ̌yɔ́, wěma xóxó nukɔntɔn ɖě e ko bú ɔ́, è hɛn ɔ́ è nǎ mɔ. É nyí ɖɔ lé è nǎ yi kun do bó ná yi mɔ wěma énɛ́ ɖo fí ɖé wɛ ǎ. Mǐ tínmɛ ɖɔ lé, mɛ gěgé ɖɔ, mɛ gěgé kún ɖi nǔ nú mɔ̌kɔtɔn, mɛ gěgé wá wlán nǔ bó ɖɔ lɔ̌ya Mawuxó ɔ́ wú káká cóbɔ yě wá yi mɔ, nya ɖé wá ɖo kanlin tɔn lɛ́ɛ gúdo, lobo nyi hwan bɔ é jɛ zɛ̌n ɖě jí, bɔ zɛ̌n ɔ́, é nyí ɖɔ lé Mawuxó ɔ́ wɛ è xo kplé bó zé dó zɛ̌n mɛ bó xwe nǔ dó, bɔ yě kó kú bó jó dó, mɛɖé tlɛ sɔ́ tunwun lɔ ǎ, cóbɔ è wǎ yi mɔ. Ɖěe è wǎ gbɔn é ɔ́, nǔ e mǐ ɖó, Mawuxó énɛ́, hwenu e è wlán Mawuxó énɛ́ ɔ́, é lín ɖésú tawun, bɔ nǔ e mǐ ka ɖó ɖo Mawuxówéma mǐtɔn mɛ égbé ɔ́, é jɛ́n lɛ́ ɖ'é mɛ. Hǔn é xlɛ́ ɖɔ lé, mɛ e nɔ wlán Mawuxó ɔ́ hwe tɔn nu ɖ'ayǐ lɛ́ɛ ɔ́, yě tunwun lě e è nɔ wlán gbɔn bɔ é nɔ jɛ hǔngbe lo nɔ jɛ gangbé é. Mǐ ɖɔ xó dó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ wú wá yi. Donc, en résumé, on avait parlé de la fiabilité des manuscrits, la fiabilité de la Bible à travers les manuscrits. Et ceux qui disent que les manuscrits sont perdus et qu'on ne peut pas les retrouver, nous avons objecté que retrouver les manuscrits ou pas, ce n'est pas là le problème. C'est le processus de copie. Est-ce que le processus de copie est fiable ? Et nous avons démontré que ce processus est fiable parce que quand les Juifs veulent copier, il y a une procédure qu'on utilise. Et puis, nous avons vu que les manuscrits de Qumran, de la mer Morte, ont démontré que les textes anciens qui ont été conservés dans ces manuscrits retrouvés correspondent bien à ce que nous avons aujourd'hui, ce qui témoigne de la fiabilité et de la fidélité aux textes originaux dans les copies. Nous avons démontré que si nous voyons une erreur, par exemple, dans une copie et dans plusieurs copies, on peut dire que quelqu'un a copié l'autre, quelqu'un a copié l'autre, et ils ont copié tous la première personne qui a fait l'erreur à un niveau donné. Mais ce n'est pas les seuls documents copiés. Donc, d'autres ont été copiés. Si d'autres ont été copiés, ils n'ont pas les erreurs à ce niveau-là précis. On peut reconstituer le message original. Et nous avons aussi parlé de la méthode de préservation et de tout cela. Nous avons parlé de ces choses et nous avons demandé que chacun puisse prendre un livre de la Bible et voir quand est-ce que le livre a été écrit et voir si les gens ont des objections sur la Bible. Je ne sais pas si les gens ont fait ça. Si les gens ont des objections sur les Écritures, qu'est-ce qu'ils ont rencontré, qu'est-ce qu'ils ont répondu ? Je ne sais pas si certains ont… Mɛ ɖé ɖɔ nǔɖé dó Mawuxówéma ɔ́ wú bɔ mi se a? Nɛ̌ mi ka bló gbɔn? Étɛ́ mi ka yí n'i? Est-ce qu'il y a des questions ? Est-ce qu'il y a des gens qui veulent partager avec nous ? Mɛ ɖébǔ. Oui, mɛ ɖé nya ɖo xó ya. Ok. Nú mɛ ɖé ma ɖó xó ɖě xó gɔ́n ɖɔ a, mǐ ná ɖó nukɔn yí. Nǔ e un nǎ kanbyɔ́ din ɔ́ ɖíe: mɛ ɖé ka nyi gbehwan ɖé sɛ́ dó mi alo é ɖɔ xó ɖé dó Mawuxówéma ɔ́ wú ɖi ɖɔ: Flafo, nǔ e nǔɖobiba lɛ́ɛ xlɛ́ ɖɔ lé, Mawuxówéma ɔ́ é kún nyí Mawuxó a? Est-ce que vous avez déjà eu des défis scientifiques par rapport à la Bible en ligne ou bien dans une conversation ? Mi ɖo xó ɖɔ wɛ lé ɔ́ mɛ ɖɔ é, yě ko xlɛ́ ɖɔ lé nǔ mitɔn énɛ́ ɔ́ o, afɔkpa súsúnú wɛ có mi kpo ɖo gǔdo tɔn. Mɛ ɖé ɖɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖé nú mi kpɔ́n? Quelqu'un a dit ça, que la science a déjà prouvé que la Bible n'est pas vraie ? Vous avez déjà entendu ça une fois ? Oui. Ok. Quelles sont les objections, quelles sont les réponses que vous avez pu donner ou bien vous n'avez pas pu donner de réponse ? Qu'est-ce qui s'est passé ? Les élèves ici là, vous m'écoutez? Ceci qu'on fait là, c'est beaucoup plus pour vous. C'est beaucoup plus pour vous. Et c'est rare que vous trouvez ça dans les églises. Aujourd'hui même, notre collègue Brice Didi Moussou a dit que les gens, avant là, les gens venaient avec les cahiers dans les églises pour noter. Aujourd'hui, parce qu'on enseignait des choses qu'on peut noter. Aujourd'hui, les gens ne viennent plus avec les cahiers parce qu'aujourd'hui, on enseigne les choses qu'on peut acclamer. Et pour acclamer, on n'a pas besoin de cahier, n'est-ce pas? Donc, faisons attention. Faisons attention et prenons note des choses que nous sommes en train d'enseigner. Ça va nous aider. Ça va nous renforcer. Ce n'est pas pour rien que nous passons du temps à préparer ces enseignements. Donc, on va continuer. Comment vous avez répondu ou bien quelle réponse avez-vous entendue? Ici. Oui. Les arguments qui ont été donnés, d'abord, c'est, soi-disant, il y a la théorie de Big Bang, il y a la nature qui s'est faite d'elle-même, qui se compose d'elle-même. Oui. Et il y a assez de personnes qui existaient avant Adam et Ève. Oui, oui, voilà. Bon, non, pas avant Adam et Ève, mais avant Jésus-Christ. Oui. Oui, avant Jésus-Christ. Et que toutes ces personnes ont écrit des livres qui sont plus percutants que cet assemblage de livres aujourd'hui qu'on prend comme des livres religieux et que les Occidentaux sont venus imposer cela aux Africains. Ça, c'est des arguments historiques. Voilà. Aujourd'hui, nous sommes en train de parler des arguments scientifiques. Est-ce que les gens ont sorti des arguments pour montrer que la science a renversé la Bible déjà? C'est de ça qu'il s'agit. Sinon, si les bavardages en ligne là, ce n'est pas... C'est un non-lieu. Oui. Bon, ok, on va continuer. Merci quand même du partage. Il y a une chose très très importante que nous devons savoir. Nǔ ɖokpó tín bɔ é ɖo tají ɖésú tawun bɔ mǐ ɖó ná tunwun. Nǔ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé, nú mǐ sɔ́ Bible ɔ́, Mawuxówéma ɔ́, dobanúnǔ sín wěma wɛ ǎ. La Bible n'est pas un livre scientifique. Ou bien, la Bible, c'est un livre scientifique? C'est Madame Kossou qui est derrière là-bas. Hein? Ok. Est-ce que la Bible, c'est un livre scientifique? Non. La Bible, ça ne prend pas de... Quand on prend les hommes là, voici comment ils naissent, voici comment ils meurent, voici qu'est-ce qu'on doit faire pour ne pas mourir, des choses comme ça. Est-ce que la Bible parle de ça? Ce n'est pas l'objectif de la Bible, n'est-ce pas? Non. L'objectif de la Bible, c'est pas la science. Donc, on ne va pas prendre la Bible comme... L'analyse scientifique rigoureuse qu'on peut faire au sujet d'un livre scientifique ne devrait pas être appliquée à la Bible, surtout quand on est en train de parler de sciences exactes. D'accord? Ça, c'est la première des choses. La deuxième des choses aussi, c'est que les gens peuvent prendre des passages de la Bible et mal l'interpréter aussi, et dire que c'est ce que la Bible a dit. Et alors que la Bible dit exactement le contraire de ce qu'ils sont en train de dire, et c'est justement ce que la Bible dit qui correspond avec ce que la science dit. Donc, ça aussi, il faut comprendre. Flanségbe ɔ́, é sukpɔ́ kpɛɖé, ma tínmɛ dó fɔngbe. Mi mɔ a, nú mǐ sɔ́ Mawuxówéma ɔ́, é nyí dobanúnǔ sín wěma. Lě e gbɛtɔ́ nɔ nɔ gbɔn é ɖíe, lě e nɔ ji vǐ gbɔn é ɖíe, ényí ɖɔ a sɔ́ nǔ bó yi xwé ali xo bónú a nu ahan ɔ́, nǔ lělě wɛ nɔ jɔ ɖo lan towe mɛ, wǒ lě wěma e dobanúnǔ sín wěma lɛ́ɛ wɛ nɔ ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ. Mawuxówéma ɔ́ nɔ ɖɔ énɛ́ ǎ, é tɔ́n énɛ́ gbé ǎ. Amɔ̌, hwenu e Mawu ɔ́, é ka jló ná ɖɔ xó, bɔ xó énɛ́ ɔ́ ná kúnkplá nǔ dobanúnǔ ɔ́, nǔ e ɖɔ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́ gbeɖé nɔ sɔ. Nya ɖokpó tín, John Ross, bó ɖɔ xó ɖo xwe 17 ɖíe mɔ̌. É wɛ ɖɔ, la Bible n'est pas un manuel scientifique, mais quand elle parle de science, elle est précise. La Bible n'est pas un manuel scientifique, mais quand elle parle de science, elle est précise. Hǔn, nǔ gěgé tín bɔ Mawuxó ɔ́ é ko ɖɔ xóxó ɖ'ayǐ, cóbɔ è wǎ è wá mɔ nukúnnú jɛ wú. Nǔnywɛ́tɔ́ lɛ́ɛ, nǔdobatɔ́ lɛ́ɛ wá tá zogbɛ́n dó jǐ tɔn. Mǐ ná yí kpɔ́ndéwú nukɔntɔn ɖo Ezayíi sín wěma ta 40, xamɛ 22. Ésaïe 40, verset 2. C'est écrit : c'est lui qui est assis au-dessus du cercle de la terre, et ceux qui l'habitent sont comme des sauterelles, qui étend les cieux comme une étoffe légère, qui les déploie comme une tente pour en faire sa demeure. Ésaïe 40, verset 22. Si quelqu'un a la page en fon, il peut lire. En attendant qu'on nous lise ça, il faut savoir que le contexte historique de ce texte, c'est que les gens pensaient que la terre était plate. Beaucoup de personnes pensaient que la terre était plate. Et puis, c'est bon ? Bon. Mawu ɔ́, axɔ́súzinkpo tɔn ɖo jǐ aga ɖé. É yi jǐ káká bɔ é kpɔ́n gbɛtɔ́ lɛ́ɛ sɛ́ dó ɔ́, yě nɔ cí azǐnzɛn ɖɔhun. É vlɔ́n jǐxwé avɔ ɖaxó ɖé ɖɔhun. É vlɔ́n jǐxwé goxɔ ɖɔhun bɔ é nyí nɔtɛn tɔn. Má ɖo alɔ tɔn a? C'est bon. Ɖo fɔngbe mɛ ɔ́, nǔ e ba mǐ ɖe ɔ́, é tɔ́n ganjí ǎ. Sinon, nǔ ɖě e ɖɔ ɖo flanségbe mɛ ɔ́, é ɖɔ: C'est lui qui est assis au-dessus du cercle de la terre. É bló ɖɔ é jínjɔ́n ayǐkúngban ɔ́ sín ta nu aga ɖé. Lo ɔ́, ɖěe è ɖɔ gbɔn ɖo fí ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé, ayǐkúngban ɔ́ é nyí globototo lě, é nyí tobo lě bɔ nú è bɛ́ sín fí ɖokpó ɔ́, nú è jló ná gosín ayǐkúngban ɔ́ jí, è bɛ́, è ja lɛ́ dó ayǐkúngban ɔ́, bónú a bɛ́ bó gbɔn ɖisí jí lě ɔ́, bó yi káká ɔ́, fí ɖě a gosín ɔ́, é jɛ́n a ná lɛ́ wá. Hǔn, bɔ é lílɛ́ bó cí tobo lě. Ɖo Mawuxówéma ɔ́ mɛ, ɖo gbe ɖé lɛ́ɛ mɛ ɔ́, lě e è tínmɛ ɔ́, lě e mǐ mɔ gbɔn é nɛ́. Fɔngbe ɔ́, é kpé wú bó ɖe énɛ́ tɔ́n ǎ. Mi ma mɔ lɔ lé, gbe tínmɛ sín azɔ̌ ɔ́, ɖě lɛ́ɛ tíin bɔ é nyí ɖɔ è nɔ tunwun lě e è ná sɔ́ wá ɖě gbɔn ɔ́ ǎ, dó sɔ́ wá gbe ɖě ɔ́ mɛ gbɔn ɔ́ ǎ. Nú ná ɖɔ din ɔ́, nú un ɖɔ hwi ní tínmɛ, é kán wɔ̌ bó sun nǔsúnnú. É kán wɔ̌ bó sun nǔsúnnú. A ní tínmɛ dó flanségbe mɛ, nɛ̌ a hɛn a ɖɔ gbɔn? É kán wɔ̌ bó sun nǔsúnnú. Nɛ̌ a ɖɔ gbɔn? Ah, il a coupé la pâte. Awɔ̌ é. Hǔn è kán wɔ̌, wɔ̌ kínkán ɔ́, é bló ɖɔ è nɔ zé alɔ bó nɔ kán wɔ̌. Flansé yovó lɛ́ɛ, yěɖɛ́ɛ nɔ kán wɔ̌ a? Yě nɔ kán wɔ̌ a? Yěɖɛ́ɛ tlɛ tunwun nǔ e nyí wɔ̌ hwɛ̌ a? Wɔ̌ mǐtɔn, gbadé wɔ̌ mǐtɔn ɖě mǐɖɛ́ɛ nɔ ɖa gbɔn é ɔ́, é wɛ è nɔ ɖa gbɔn ǎ. Mi mɔ nǔ ɔ́ e? Hǔn, bɔ mɛ ɖé ka nɔ zé alɔ bó nɔ ɖu wɔ̌ ná, mi yi restaurant ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ kpɔ́n e. Bɔ è nɔ sɔ́ nǔɖuɖu nú mɛ, atínví gédéglé wɛ è nɔ bɛ́, abǐ è nɔ zé cíví wá bó nɔ sɔ́ nǔ lɛ́ɛ wá kpɔ́ gé é nɛ. Mǐɖɛ́ɛ mǐ nɔ kán wɔ̌ bó nɔ sun nǔsúnnú. Xógbe we tíin ɖo fí bɔ a sixú tínmɛ ǎ. Kán, sun, a sixú tínmɛ ǎ, dó flanségbe mɛ ǎ. É kpɛn we. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ les intraduisibles, c'est-à-dire nǔɖé e ma sixú tínmɛ tlɔlɔ lě dó gbe ɖě ɔ́ mɛ ǎ é lɛ́ɛ. Hǔn é zɔ́n bɔ è nɔ ɖɔ nú mɛ e ɖo mǐ mɛ élɔ́ lɛ́ɛ e ma ko se gbe lɛ́ɛ e dodó lɛ́ɛ ǎ ɖɔ mǐ ní kplɔ́n bó se. É nɔ nyɔ́, è nɔ mɔ nukúnnú jɛ Mawuxó ɔ́ wú húgǎn, mɛ e xa dó gbe ɖěvo mɛ lɛ́ɛ. Amɔ̌, ɖěe gbetínmɛ ca lɛ́ɛ lɔ sukpɔ́ ɔ́, ɖo fɔngbe mɛ gbetínmɛ ca ɖokpó alǒ we jɛ́n wɛ. Ɖokpó wɛ nyí akɔjɛwéma xóxó ɔ́, akɔjɛwéma yɔ̌yɔ́ nyí we. Hǔn, amɔ̌ ɖo flanségbe mɛ ɔ́, yě sukpɔ́ yi 25 bɔ nǔ kpɛɖé yi. Cí 26 mɔ̌ wɛ. Amɔ̌ ɖo glɛ̌nsígbe mɛ ɔ́, éeǒ, é nyí kan we gbɛ́ a? Hǔn ényí ɖɔ có a ná xa tó towe énɛ́ lɛ́ɛ bǐ kpó é ɔ́, nǔ e ba a ɖe ɔ́, a mɔ nukúnnú jɛ wú. Hǔn, ɖó Mawuxó ɔ́ ɖɔ ɖo Ezayíi sín wěma ta 40, xamɛ 22gɔ́ ɔ́ mɛ ɖɔ lé: Gbɛ ɔ́, nǔ togo togo lě wɛ; ayǐkúngban ɔ́, nǔ togo togo lě wɛ. É ko ɖɔ nǔ énɛ́ xóxóxóxó, sín hwenu e è wlán wěma Ezayíi tɔn é ɔ́, é wɛ é ko ɖɔ xógbe énɛ́. È ka wlán wěma Ezayíi tɔn cóbɔ kannumɔgbénu Babilɔ́nu xó tɔn ɔ́, é wá wá. Mi mɔ a? Hǔn sín hwe énɛ́ ɔ́ nu ɖokpó bɔ é ko ɖo fínɛ́ xóxó có nya ɖé ɔ́ nyí Magellan, lobo sɔ́ nǔ sín to tɔn mɛ, lobo lílɛ́ dó gbɛ ɔ́, é ɖésúnɔ kpé wú ǎ, é kpé bó wá ǎ, ɖě é bɛ́ yi ɔ́, é sɔ́ kpé bó wá ǎ, ɖó é kú ɖo Filipínu to mɛ. Amɔ̌, gbɛ̌tɔ́ e kpó é kpó zɔn lɛ́ɛ ɔ́, è lɛ́ lɛ́ kɔ wá fí ɖokpó e yě gosín ɔ́, bó xlɛ́ ɖɔ lé: Ntɛ́, ayǐkúngban ɔ́, togbo lě wɛ é ɖe. Hǔn, Mawuxówéma, bónú é jló ná ɖɔ, é nyí nǔ dó doba nú nǔ sín wěma ǎ, amɔ̌ nú é jló ná ɖɔ xó dó doba nú nǔ wú ɔ́, é nɔ ɖɔ, bɔ blɔ̌ nɔ nɔ wǔtu tɔn ǎ. Blɔ̌ ka sixú nɔ wǔtɔn ɖ'ayǐ ǎ, ɖó mɛ e wlán nǔ tɔn é ɔ́, é wɛ ɖó gbɛ ɔ́. Kpɔ́ndéwú wegɔ́ ɔ́ ɖíe. Ecclésiaste 1, verset 7. Alors, tous les fleuves vont à la mer, et la mer n'est point remplie. Ils continuent à aller vers le lieu où ils se dirigent. Bon, Jɔ̌bu sín wěma ta 36, 27 sɔ́ 28. Il attire à lui les gouttes d'eau. Il les réduit en vapeur et forme la pluie. Les nuages la laissent couler. Ils la répandent sur la foule des hommes. Ɖo fí énɛ́ ɔ́, nú mǐ sɔ́ Nǔnywɛ́tɔ́xó ta nukɔntɔn, xixa mɛ 7gɔ́ ɔ́, é ɖɔ lé tɔsisa lɛ́ɛ bǐ xwíí nɔ sa bó nɔ yi nyi yěɖée dó xu mɛ. Din ɔ́, xu ɔ́ ka nɔ gɔ́ gbeɖé ǎ. Fí e é xweyǐgbe ɔ́, é jɛ́n é nɔ ɖo yiyi wɛ. Wěma wegɔ́ ɔ́, ée mǐ xa é ɔ́, é ɖo Jɔ̌bu sín wěma ta 36, xixa mɛ 27 sɔ́ yi 28. É ɖɔ: Jǐ e nɔ fún lɛ́ɛ é ɔ́, sin ɔ́ tɛ́ntɛ́n tɔn lě lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ kplɔ́ yě wá, é nɔ dɔn yě wá é ɖésúnɔ gɔ́n, bó nɔ́ sɔ́ yě sɔ́ húzú akpɔ́kpɔ́, bɔ énɛ́ wɛ jǐ ɔ́ nɔ ja. Bónú jǐ ɔ́ ja kpé ɔ́, é nɔ ja kɔn nyi gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí jí. Nɛ̌ wɛ sin xó ɔ́ nɔ nyí gbɔn? Sin e gosín aga é ɔ́, é jɛ́n nɔ jɛ do. É jɛ do ɔ́, é nɔ lɛ́ vɔ́ xwí bó nɔ yi aga, bóyá é nɔ lɛ́ vɔ́ jɛ ayǐ. Nú fífá wá ɔ́, é nɔ lɛ́ vɔ́ jɛ ayǐ. Nú mǐ zé akpáxwé we énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lé mɔ̌ wɛ é nyí ɔ́ nɛ́. Mi ka kpɔ́n Nǔnywɛ́tɔ́xó sín wěma ɔ́, mi kpɔ́n hwenu e è wlǎn é. Salomɔ́ɔ wɛ wlán nǔ mɔ̌kɔtɔn mɛ. É bló ɖɔ è wlán xóxó cóbɔ kannumɔgbénu Izlayɛ́li tɔn xó ɔ́ wá wá mɛ. È wlán xóxó cóbɔ kannumɔgbénu Izlayɛ́li tɔn. Kannumɔgbénu Izlayɛ́li tɔn, é kpo xwe 722 bɔ è nǎ ji Jezu. É wɛ yě yi kannumɔgbénu Izlayɛ́li tɔn. È ka ko wlán nǔ élɔ́ lɛ́ɛ cóbɔ é nɔ tɛ́ nɔ ɖɔ Jɔ̌bu éyɛ́ tɔn lɔ ǎ. Jɔ̌bu ɔ́, hwenu e è wlán hwenu e è wlán wěma atɔ́ɔ́n Mɔyízi tɔn lɛ́ɛ nukɔntɔn lɛ́ɛ ɔ́, wěma atɔ́ɔ́n nukɔntɔn lɛ́ɛ ɔ́, hwenɛ́nu sín wěma wɛ nyí Jɔ̌bu, bɔ Jɔ̌bu ko ɖɔ xó énɛ́. Mi ka tunwun hwenu e nǔnywɛ́tɔ́ gézégézé lɛ́ɛ ɔ́, yě wá mɔ nukúnnú jɛ xó énɛ́ wú a? É ko yi xwe 400 lɔ ǎ ɖíe a. C'est au XVIIe siècle que les scientifiques Perrault et Halley ont découvert le cycle de l'eau en disant que oui, l'eau, c'est la même eau qui revient. Comment ça se passe? Ça tombe sur la terre, ça se transforme en vapeur. En tout cas, la terre peut prendre une partie, mais le reste coule dans la mer ou bien coule dans les fleuves. Ça s'évapore encore, ça va en haut, ça retombe. C'est ça le cycle de l'eau. Et ça, la Bible en a parlé depuis des lustres et l'homme a découvert. L'homme a fait quoi? L'homme a découvert. Bon, encore une fois, quand la Bible veut parler, la Bible n'est pas un document scientifique, mais quand elle veut parler de science, elle est précise. Un troisième exemple, les courants océaniques. Maintenant, là, Psaume 8:8, Psaume 8:8, Ɖɛhan 8, xixa mɛ 8. É ɖɔ dó français, é ɖɔ: Les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Les sentiers des mers. On y va. Mawu Mavɔmavɔ, Aklúnɔ mǐtɔn, nɛ̌ nyǐkɔ towe ka nɔ nyí sɔ ɖo ayǐkúngban ɔ́ bǐ jí nɛ́? A nɔ ɖe susu towe xlɛ́ ɖo jǐnukún aga. Oh, c'est verset 8, hein. Ɖɛhan ta 8, xixa mɛ 8. A sɔ́ ɛ ɖó. A sɔ́ ɛ ɖó gbɔ̌, nyibú kpó. Verset 9, verset 9. Mǐ hɛn 9. Mǐ hɛn 9. Sɔ́ ɛ ɖó gbɔ̌, nyibú kpó gbe kánlin lɛ́ɛ bǐ kpó nu, bó sɔ́ ɛ ɖó xɛ kpó hweví kpó nǔ ɖo gbɛ e ɖo tɔ xwé lɛ́ɛ bǐ kpó nu. Mawu Mavɔmavɔ, Aklúnɔ mǐtɔn, nɛ̌ nyǐkɔ towe ka nɔ nyí, nɛ̌ nyǐkɔ towe ka nɔ yi jǐ sɔ ɖo ayǐkúngban jí nɛ́. Ok. É ná cɛ́ nú mi. Ɖo akpáxwé élɔ́ ɔ́, ɖokpó dó gɔ́, nǔ ɖokpó hwe ɖo fɔngbe ɔ́ mɛ. Ɖo flanségbe mɛ ɔ́, é ɖɔ: Les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Nǔ e ko nɔ gbɔn ali e ɖo tɔxwé lɛ́ɛ jí lɛ́ɛ ɔ́, a sɔ́ bǐ dó alɔ mɛ nú gbɛtɔ́. Fí énɛ́ ɔ́, é ɖo nyǐnyɛ́ ɖɔ lé ali ɖo tɔxwé. É nyí ɖɔ tɔ ɔ́, é ɖo yiyi wɛ lě kpowun wɛ ǎ, ali ɖ'é mɛ. Mi mɔ nukún jɛ mɛ a? Ali ɖe bɔ é nɔ gbɔn. Nya ɖokpó tíin bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Matthew Fontaine Maury. É ko yi xwe 1000 din ǎ, bɔ é tɛ́ 1000. É tlɛ yi xwe 200 din ǎ, bɔ éyɛ́ wá ba nǔ do ɖo tɔ lɛ́ɛ mɛ bó ɖɔ lé ali gbɔn tɔ mɛ ganjí. Ali ɖ'é mɛ fɛɛ ɖi lě e ali ɖe bɔ mǐ nɔ gbɔn ɖo ayǐkúngban jí é ɔ́, ali ɖo tɔ mɛ. Hwɛ ma tunwun ǎ ɔ́, mɛ e nɔ gbɔn lɛ́ɛ tunwun. Bɔ nú è tlɛ sɔ́ hun ɔ́, zohun ɔ́, é nyí ɖɔ lé è nɔ ɖíɖá zohun kpowun bó nɔ xá tɔ jí kpowun bó nɔ ɖidó wɛ ǎ. A bló mɔ̌, a kú tɔ. Ali ɖe bɔ è nɔ gbɔn. Hǔn, bɔ é ka lɛ́ nyí énɛ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ. Nǔvínúví e ɖo tɔxwé lɛ́ɛ lɔ ɖó ali yětɔn, bɔ é wɛ yě nɔ xwedó bó nɔ yi. Nú a ma tunwun ǎ, a tunwun ǎ wɛ. Bɔ nya énɛ́ ɔ́, é ɖɔ lé xixa mɛ énɛ́ ɔ́ e mǐ xa é ɔ́, é wɛ ɖɔ nú émí, é wɛ ná émí nǔnywɛ́ bɔ émí ɖɔ éeó, émí ná ba do ná kpɔ́n ɖɔ nǔgbó jɛ́n xó élɔ́ ka nyí a. Lé gbeɖé kpɔ́n, lé nǔ énɛ́ ɔ́, émí ná ba do. Nǔgbó jɛ́n, nya yɛ ɖɔ lé gbeɖé, dandan mɛ ɔ́ ali ná ɖo tɔ lɛ́ɛ mɛ. Ali ma ɖ'é mɛ ǎ, Mawuxó kún sin ɖɔ mɔ̌ ó. Bɔ énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ é yi nǔ do ba gbé, bɔ nǔ do e ba lɛ́ɛ ɔ́, é wá ɖe xlɛ́ gbɛ ɔ́ bǐ xwíí bó ɖɔ lé nǔ énɛ́ ɔ́, é sɔgbe. É nyí ɖɔ lé é já yi kpɔ́n ɖɔ ali ɖo tɔ ɔ́ mɛ a jí, ɖɔ Mawuxó ɔ́ ka nyí nǔgbó a jí ɔ́, mɔ̌ wɛ ǎ. Lo ɔ́, éyɛ́ ɔ́ nǔdóbatɔ́ wɛ n'i. Bɔ é ɖɔ mɛ ɖé ka ko gbɛ́ ba nǔ do dó nǔ mɔ̌kɔtɔn jí kpɔ́n ǎ. Mawuxó ka ɖɔ lě sín. É ɖo nyɛ ɖɔ lé nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná ɖe dandan, bɔ é yi ba do tɔn nǔgbó bó ka mɔ. Hǔn, ɖokpó dó gɔ́ ɔ́, nǔ tɛ́ un ɖɔ? Mawuxówéma ɔ́, é nyí nǔdóbiba sín wěma ǎ. Amɔ̌ nú é jló ná kɛ nu dó nǔ kwítíkwítí wú ɔ́, é nɔ ɖɔ téwúngbéjú tɔn, bó nɔ ɖɔ kwíkwí tɔn. Din ɔ́, mǐ ná yi nǔ e kan Bǐbɛ́mɛ sín wěma ɔ́, mǐ ná yi wěma énɛ́ ɔ́ jí. Nǔ e kan Bǐbɛ́mɛ sín wěma ɔ́, mǐ ná yi jí. Ɖó mi mɔ a, Bǐbɛ́mɛ sín wěma ɔ́ jí wɛ nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí jínjɔ́n. Nú mɛ gěgé nɔ ɖɔ lé Bǐbɛ́mɛ sín wěma ta nukɔntɔn sɔ́ yi 11gɔ́, lé nǔ kpa ɖɔ kpowun wɛ, é kún nyí xó bó jɛ ó. Bónú é ma ka nyí nǔ bó jɛ ǎ, bó ɖɔ lé gbɛ ɔ́ bǐ xwíí sín Mawu, nǔ e Mawu ɖó bó ná ɖɔ dó gbɛ ɔ́ bǐ xwíí jí ɔ́, nǔ kpa ɖɔ jí wɛ é ɖɔ dó ɔ́, mi mɔ ɖɔ é kún sɔgbe wɛ. Nú è ɖɔ lé Mawuxó ɔ́, lé hwenuxó ce zɔn mɔ̌ vǐin wɛ. Mi nu hwenuxó ce zɔn mɔ̌ vǐin wɛ. Nú è ɖɔ hwenuxó ce zɔn mɔ̌ vǐin ɔ́, a ná tunwun nǔ tɛ́ bló gbé mɛ ɔ́ já lɛ́ɛ. É já ɖɔ hwenuxó, é já ɖó adingban nɛ́ o, alǒ? Hwenuxó ce zɔn mɔ̌ vǐin bó jɛ Yɔ jí, é jɛ doblígodo jí. É já adingban ɖó gbé nɛ́. Lo ɔ́, nǔnywɛ́ ɖ'é mɛ mɛ. É nyí ɖɔ lé hwenuxó lɛ́ɛ ɔ́, nǔnywɛ́ kún ɖ'é mɛ ó wɛ ǎ. Amɔ̌ nǔ e ɖɔ è ɖe bó ɖɔ hwenuxó lɛ́ɛ ɔ́, ɖě ká jɔ kpɔ́n ǎ. Mi mɔ nukún jɛ mɛ a? Alǒ mi ɖi nǔ ɖɔ hwenuxó lɛ́ɛ jɔ nǔgbó wɛ a? Vous croyez vraiment que les contes-là, ça s'est passé, ɖɔ mɛ ɖé ɖo yiyi wɛ káká bó yi mɔ mɛ ɖé, bɔ è nya nɔcyɔ́ví, bɔ è nya nɔcyɔ́ví sín xwé gbe, bɔ é ɖo yiyi wɛ bɔ é mɔ mɛ ɖé bɔ ahangó xwɛ ɖo nɛgbé n'i kpɔ́ gé, bɔ é ɖɔ, nya mɛ ɔ́ ɖɔ ní súsú nɛgbé nú émí, bɔ é súsú nɛgbé n'i bǐ kú bɔ. Conte de fées. C'est des contes de fées. Non, mais les gars, les Marocains, non, c'est pas comme ça. Dis donc, ɛ fɛ mi bɔ un sɔ́ flín bó ɖɔ lě e ɖo yi gbɔn ɔ́, un ɖɔ nú mi ɖ'ayǐ ǎ. Lo ɔ́, un ɖe ɖě mi, fí e mǐ ɖe din ɔ́, fí akpáxwé ɛnɛgɔ́ ɔ́, é wɛ, akpáxwé atɔngɔ́ ɔ́, é mɛ mǐ ɖe din. Donc, le plan juste, c'est l'introduction, les connaissances bibliques et scientifiques, la création et l'évolution, la compatibilité science et foi, et les questions courantes et les réponses. Et on va finir. Donc, on est au niveau de création et évolution. Nǔ ɖokpó tíin bɔ un nɔ ɖɔ, nɔ lɛ́ nɔ ɖɔ fí, nú un ɖɔ nú mi ɖɔ zǎnzǎn égbé din ɔ́, un ɖu wɔ̌ hwɛ̌ có wá fí ɔ́, nɛ̌ mi ka ná bló gbɔn bó tunwun? Mi sin tunwun a? Nú mi já wá ba do ná ɔ́, nɛ̌ mi ka ná bló gbɔn? Mi ná kan nǔ byɔ́, bɔ mi já kan nǔ byɔ́, mɛ̌ mi ka ná kan byɔ́? Oui, asi ce jɛ́n mi ná kan byɔ́ kpó vǐ ce lɛ́ɛ kpó, alǒ? Ɖó adǐngbé kútɔ́ wɛ nɔ kan kútɔ́ wɛ xó byɔ́, mi mɔ ǎ. Ɛ gbɛ yi dɔ̌nkpɛ gbɛ yi bó nɔ wá wɔ̌. Hǔn, asi ce jɛ́n a ná kanbyɔ́, bó kanbyɔ́ vǐ ce lɛ́ɛ ɖɔ é ka mɔ wɔ̌ ɖě bó ɖu a? Bɔ Sɛgámɛ ná ɖɔ: "Éwɛ, mamá ɖó wɔ̌ ɖě ado jí égbé ǎ. Adingban." Din ɔ́, hwe ɖé lɛ́ɛ nu ɔ́, Sɛgámɛ ɔ́ lɔ ɖo fínɛ́ ǎ. Asi ce ɔ́ lɔ ɖo fínɛ́ ǎ. Mǐ mɛ bǐ ɔ́ kú sín xwe 200 ɖíe, alǒ xwe 400 ɖíe. Bɔ un ka ɖɔ un ɖu wɔ̌, bɔ un wá wlán, è wá mɔ wǎnwlán ɖé ɖɔ lé nyaví ɔ́, é wlán nǔ ɖé bó ɖɔ lé émí ɖu wɔ̌ ɖo azǎn lě ɔ́ gbe, zǎnzǎn cóbó wá nǔkplɔ́nmɛ gbé. Nɛ̌ mi ka ná wa gbɔn bó tunwun? ɖɔ nǔgbó ɖɔ é ɖe alo adingban ɖó é ɖe? Mi wá ɖɔ mǐ kún sixú tunwun ó, alo? Mi wá ɖɔ mǐ kún sixú tunwun ó. Ɖó é ka hɛn, é ná, mǐ sixú lɛ́ xá kan ɔ́ káká sɔ́ yi aga, bó yi hwe énɛ́ ɔ́ nu bó yi kpɔ́n ɖɔ mǐ ná mɔ ɛ bɔ é ná wɔ nǔ e a jí a? Hein? Non, on ne peut pas. Donc, qu'est-ce qu'on fait dans ces conditions? On s'en va chercher, est-ce que d'autres personnes ont écrit dans le même temps? Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ wlán nǔ hwe énɛ́ ɔ́ nu a? Fínɛ́ wɛ è nǎ kpɔ́n ɖɔ lé wɛ mɛ ɖě ɖo mɛ ɖě kpó é kpó mɛ ɖě nukɔn wɛ é kplɔ́n nǔ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɖe hwenɛ́nu lɛ́ɛ ɔ́, ɖěe yě yi xwé ɔ́, mɛ ɖé ɖo yě mɛ bó wlán nǔ, bó ɖɔ lé: "A, lé mɔ̌ wɛ émí yi kplɔ́n égbé ɔ́ nɛ́, bɔ mɛ élɔ́ ɔ́, é kplɔ́n nǔ mɛ ɖo égbé." Bɔ hwenu e nyɛ ka nǔ etɔn wlán wɛ ɖ'ayǐ ɔ́, nyɛ ɖɔ lé, ɖěe un jló ná yi kplɔ́n nǔ mɛ dó Mawuxówéma ɔ́ jí égbé ɔ́, é wɛ un ɖu wɔ̌, bó mɔ tɛn mɔ gǎn kpódó yi nǔ ɔ́ kplɔ́n mɛ gbé. Bló ɖɔ lé mɛ ɖěvo ɖo fínɛ́, lobo wlán ɖɔ lé gbe énɛ́ gbe ɔ́, émí yi kplɔ́n ɖě ɖo agun Xɛvié Dénu tɔn ɔ́ jí bɔ mɛ ná xo hun sa wɛ ná kplɔ́n mɔ̌kɔ́tɔn ɔ́. É bló ɖɔ lé nǔgbó ɖokpó nɛ́. É bló nǔgbó ɖokpó nɛ́, sɛ́ é bló ɖɔ nǔ e ɖɔ wɛ nya ɖé ɔ́, é hɛn ɔ́, é ná kó sɔgbe. Bɔ din ɔ́, ényí ɖɔ è wǎ yi ɖo nǔ ba wɛ bó mɔ ɖɔ lé a, éǒ, nǔ ɖe è nɔ yí ɖ'ayǐ ɖé, égbé din ɔ́, portable nɔ yí nǔ gěgé. Yě ɖo nǔ hwlɛ́n wɛ bɔ vǐ lɛ́ɛ ɖo xwé tɔn gbe ɔ́, vǐ ɖokpó ɖɔ: "Jǒ wɔ̌ ce dó nú mì, jǒ wɔ̌ ce dó nú mì." É bló ɖɔ hǔn è ɖa wɔ̌ ɖo xwé ɔ́ gbe gbe énɛ́ gbe nɛ́. Nú è ɖa wɔ̌ ɖo xwé ɔ́ gbe énɛ́ gbe ɔ́, é bló lɛ́ jɛ. Tɔ́ ɖɔ é hɛn ɔ́, é ná ko ɖu wɔ̌. Káká jɛ fínɛ́ ɔ́, é xlɛ́ ɖɔ é ɖu wɔ̌ ǎ wɛ. É hɛn ɔ́, é ná ko ɖu wɔ̌. Bɔ fí énɛ́ jɛ́n é ka ná nɔ ɔ́ nɛ́. Din ɔ́, nú ɖɔ nǔ ɖěvo tɛ́ mǐ ná zé bó dó mlá, ní ɖɔ vǐ ce lɛ́ɛ ɖě wlán nǔ ɖ'ayǐ bó ɖɔ lé: "Hwenu e pápá ɖo wɔ̌ ɖu wɛ ɔ́." Alo asi ce wlán nǔ bó ɖɔ asi ce asi ce ɖɔ xó bɔ xó e é ɖɔ é ɔ́ è yǐ, bɔ é ɖɔ lé: "Wǎ sɔ́ wɔ̌ élɔ́ sɔ́ yi jó nú tɔ́ mitɔn ɖo azɔ̌ tɔn kɔn dɔ̌n, ɖěe mɔ̌ ɖo azɔ̌ kɔn mɔ̌ bá ma ɖu nǔ ǎ é." Bónú è sɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ kplékplé ɔ́, è hɛn ná ɖɔ dandan mɛ ɔ́, é ɖu wɔ̌. Ɖó nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíxlé ɖo mɔ̌ bɔ é ɖésú ɔ́ ka ɖɔ émí ɖu. É ná wɔ ɖo adingban ɖó wɛ ɔ́, ní é tɛ́ nyí ɖɔ adingban wɛ é ɖó, ɖó è sɔ́ wɔ̌ sɔ́ agɔ̌ tɔn, bɔ é ka ɖu ǎ bó ɖɔ émí ɖu wɛ ɔ́, hwɛ sixú ɖɔ ǎ. Ɖó hwɛ ɖo fínɛ́ ǎ, alo mɔ̌ wɛ? Hwɛ ma sixú ɖɔ nɛ́, tu peux pas dire. Parce que tu n'es pas là. Comment on dit ça en français? Ah, c'est évidence. Les preuves, voilà. Les preuves pointent vers. Qu'est-ce que je veux dire par là? Égbé din ɔ́, bónú mɛ ɖé tɛ nǔ ɖěbǔ ná ɖɔ dó akɔjijɛ wěma xóxó ɔ́ wú wɛ, bó xó ɖěbǔ ná ɖɔ dó Bǐbɛ́mɛ sín wěma ɔ́ wú wɛ ɔ́, é ná kpɔ́n zunta bó yi gǎ wɛ. É sɔ́ sixú yi gǔdo káká bó xá kan ɔ́ yi gǔdo. É má nyí ɖo fímu wɛ ɖo kpíkpɔ́n wɛ, ɖo CD bɔ è ɖo kpíkpɔ́n wɛ nɛ́. Nú è ɖo CD kpɔ́n wɛ ɔ́, é wɛ. Nú è ɖo yiyi wɛ ɔ́, bɔ mɛ ɔ́ ɖɔ n'i fítɛ́ kɔmándo ɖe é yá, mi dɔn yi gúdo, mi dɔn yi gúdo, mi xá yi gúdo bó má kpɔ́n, má lɛ́ kpɔ́n fínɛ́. Alo nú è ɖo balɔn xo bɔ yě xo balɔn lě bɔ xo, yě ɖɔ mǐ ná kpɔ́n kaméra tɔn, yě nɔ lɛ́ kɔ wá gúdo, bó nɔ xlɛ́ dɛ̌dɛ̌, yě ɖɔ ayé é xo è, é xo è, é xo è, é xo è, pénalti wɛ, pénalti wɛ. A sixú bló mɔ̌ a? Nú Genèse sín ɔ́, a ma sixú bló mɔ̌ a? A lɛ̌ kɔ káká bó yi mɔ Moyizi, bɔ Moyizi, hwɛ ɖɔ lé Mawu wɛ nɛ ɖɔ xó jɔ xó nú Moyizi. A ɖi ahan kolo kpó ní kɔ, Moyizi kpɔ́n ahan ɖíe. É nyɔ́, nu kléwún élɔ́, nu, a nu a? É nyɔ́, ɖɔ xó jɔ xó, nyɛ kpó hwɛ kpó súnsún wɛ mǐ. Est-ce que Mawu jɛ́n ɖɔ nǔ élɔ́? Ko nyí wlán wěma énɛ́ ba wǎ. A ma sixú mɔ Moyizi nɛ́, tu peux pas le trouver. Donc, qu'est-ce que je veux dire par là? Il y a, les sciences historiques ne sont pas exactes. Ce qui est historique là, c'est pas exact. Mais si tu te lèves aujourd'hui pour dire que la Genèse n'est pas vraie là, toi tu es qui? Mɛ̌ hwɛ nyí? Mɛ e wlán nǔ tɔn lɛ́ɛ ɔ́ ɖɔ nǔ ɔ́ nǔgbó wɛ, bɔ hwɛ wá. Nǔ e hwɛ ná wá ɖɔ fínɛ́ din lɛ́ɛ bǐ xwíi ɔ́, a nǎ ba nǔ dó dó nǔ wú wɛ, bó ná ɖe xlɛ́, bó ná ɖɔ a, nǔ lě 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 ɖe un mɔ ɔ́, é zɔ́n bɔ é hɛn é ná gbɔ nǔgbó ma nyí. A tɛ sixú ɖɔ é xwí nǔgbó ɔ́ a? A ɖɔ mɔ̌ ɔ́, a ɖo ganjí a? Alo? A ɖo ganjí a? C'est ça le truc. Donc la Genèse a été écrite principalement pour répondre au pourquoi et au qui. Nɛ̌ gbɔn wɛ, étɛ́ wɛ zɔ́n bɔ è dá gbɛ ɔ́? Mɛ̌ ka dá gbɛ ɔ́? Nǔkanbyɔ́ we énɛ́ lɛ́ɛ wɛ Bǐbɛ́mɛ sín wěma ɔ́ jló ná yí gbe ná. É jló yí gbe nú nɛ̌ è ka dá gbɛ ɔ́ gbɔn ɔ́? É wɛ nyí nǔ e kan ɛ tawun ǎ, nɛ̌ è dá gbɛ ɔ́ gbɔn ɖě bɔ dó ɖě wú ɖě Mawu, é ɖɔ ɖo bǐbɛ́nu ɔ́, Mawu dá jǐnukúnsin kpódó ayǐkúngban kpó. Ɖěe é ɖɔ mɔ̌ é ɔ́, est-ce que Mawu ɔ́ jíga wɛ é zé bó dá ná a? Xó wɛ é ɖɔ bɔ é wá a? Nɛ̌ wɛ é ka bló gbɔn ɔ́, mǐ ná mɔ Mawuxówéma mɛ a? Hein? C'est pas détaillé. Le comment n'est pas détaillé. Mais c'est le qui et le pourquoi. C'est l'objectif, ça. Maintenant, pour le comment, on peut spéculer. Chacun peut dire ce qu'il pense qui aurait été fait. D'accord? Donc, par rapport au christianisme, les chrétiens peuvent ne pas être d'accord par rapport à comment le monde a été créé. Pourquoi? Parce que, eh bien, chacun peut spéculer par rapport à sa compréhension de la Genèse, chacun peut spéculer. Chacun peut dire des choses. Mais il ne peut pas dire ce qui serait plus probable, c'est ce qui se rapproche le plus de ce que la Bible dit. Autrement, il n'a qu'à aller en enfer avec ses spéculations. Bien. Donc, la Genèse a pour objectif d'établir Dieu comme créateur unique. Mawu ɖokpó géé wɛ dá nǔ ɖě e ɖo gbɛ ɔ́ mɛ ɔ́ bǐ xwíí. Nǔ e Bǐbɛ́mɛ sín wěma ba bó ná xlɛ́ é ɔ́, ɖokpó nɛ́. Wegɔ́, de contraster avec les mythes de création contemporaine. Mɛ gěgé tíin ɖɔ lé gbɛ ɔ́, mɛ lě wɛ dá, nǔ lě wɛ bló, mɛ lě mɛ lě lɛ́ɛ wɛ kplé bó dá. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖe hwe ɔ́ nu. Hǔn, mɛ e dá nǔ tɔn ɖɔ é o, ná gbó sí hla ɖo vǔ. Vision théologique, pas manuel scientifique. Hǔn nǔ e Mawu wa é ɔ́, é wɛ è jló ná xlɛ́, é nyí nǔdóbíbá sín wěma. Din ɔ́, xóɖiɖɔ dó gbɛ ɔ́ wú ɔ́, xóɖiɖɔ dó Bǐbɛ́mɛ sín wěma ɔ́ wú ɔ́, é zé ahla sukpɔ́. Ahla nukɔntɔn e é zé ɔ́, mɛɖé lɛ́ɛ nɔ ɖɔ lé Mawu ɔ́ wɛ dá gbɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́ nǔgbó wɛ, mɛ bǐ wɛ nɔ ɖɔ mɔ̌. Mɛɖé lɛ́ɛ tíin, è nɔ ɖɔ Mawu kún dá gbɛ ó, ɖó yisenɔ lɛ́ɛ ɖɔ nǔɖé, mɛ e ma nyí yisenɔ ǎ lɛ́ɛ ɔ́, mɛ nɔ ɖɔ Mawu kún dá ó, é wá kpowun wɛ. Hǔn yisenɔ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ Mawu wɛ dá. Lo ɔ́ lé gbɛ ɔ́, ée é ka dá din ɔ́, nǔ énɛ́ ɔ́, é ko yi. É yi din ɔ́, é wɛ nyí xwe 6000. Ɖě ká nyí děgba ɖě afɔwó ɔ́, mɛ̌ se fɔngbe? Děgba ɖě afɔwó, mɛ̌ se fɔngbe? Madame Gbɔzú, mi dɛ mi se. Ah! Děgba ɖě afɔwó, c'est 6000. Děgba là, c'est 4000. D'accord? Afɔwó, afɔ ɖokpó là, afɔɖé là, c'est 200. Donc fois 10. Děgba ɖě afɔwó. Donc, certains pensent que la terre n'est pas plus vieille que 6000 ans. Et c'est ce que je crois aussi. Pourquoi? Parce que ɖo ebléegbe mɛ ɔ́, xógbe ɖokpó tíin bó nyí yom. Yom ɔ́, YOM. Yom ɔ́, é wɛ nyí azǎn. Bɔ ɖě e é ka ɖɔ xó ɔ́ gbɔn ɖo Mawuxówéma ɔ́ mɛ bó dó xlɛ́ azǎn lě e Mawu dá gbɛ ɔ́ gbɔn é ɔ́, lě e é ɖɔ xó ɔ́ gbɔn é ɔ́, é ɖɔ: Il fut un soir et un matin, il y eut un soir et un matin, ce fut le premier yom, le premier jour. Hǔn, ɖě e é ɖɔ gbɔn é ɖe ɔ́, é xlɛ́, é cí ɖi lě e mǐ tunwun ayǐhínhɔ́n ɖokpó gbɔn égbé ɔ́, é ɖɔhun wɛ. Bónú é ka nyí mɔ̌ ɔ́, ɖokpó ɔ́ jɛ́n è lɛ́ nɔ zán xógbe ɖokpó énɛ́ ɔ́ ɖo nǔ gěgé mɛ. È nɔ ɖɔ é bló azǎn nabí lě bɔ nǔ lě ɔ́, azǎn nabí lě gúdo ɔ́, nǔ lě ɔ́ wá jɔ, bɔ azǎn nabí lě gúdo ɔ́, nǔ lě ɔ́ wá jɔ. Hǔn ɖo fí ɖěvo lɛ́ɛ ɖo Mawuxówéma ɔ́ mɛ bɔ xókwín ɖokpó ɔ́ jɛ́n è zán. Hǔn é bló ɖɔ azǎn e mǐ tunwun égbé é ɔ́, azǎn ɔ́ jɛ́n wɛ. Hǔn azǎn ayizɛ́n wɛ, azǎn ɖokpó ɖokpó lě, ɖě, we, atɔn, ɛnɛ, atɔ́ɔ́n, ayizɛ́n wɛ Mawu zán bó dó dá gbɛ ɔ́. Énɛ́ ɔ́, lě e Mawu ɔ́ è to xwéha lɛ́ɛ gbɔn é ɔ́, nú mǐ xwedó ɖɔ Adámu ji Kayɛ́n, Kayɛ́n ji, Sɛ́ti, bɔ Sɛ́ti ji, bɔ nú mǐ jɛ jijimɛ lɛ́ɛ xwedó jí ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lé é xo lɛ́ xo kplé lɛ́ kplé káká káká ɔ́, é sɔ́ hú gǎn xwe 6000 ǎ. Akpákpá wegɔ́, mɛ ɖěvo lɛ́ɛ tíin bɔ è nɔ ɖɔ lé nǔgbó wɛ bɔ Mawu jɛ́n dá gbɛ ɔ́, lo ɔ́, ée è ɖɔ azǎn lě ɔ́ lé, azǎn ɔ́, é kún nyí ganxixo 24 ó mɛ jí lé. Azǎn ɔ́, hwenu wɛ. Hǔn azǎn ɖokpó lě ɔ́, é hɛn ná nyí xwe 2000 mɔ̌, é hɛn ná nyí xwe 8000 mɔ̌, é hɛn ná nyí xwe lǐvi 1 mɔ̌. Azǎn ɖokpó lě ɔ́, é hɛn ná nyí xwe lǐvi 1 mɔ̌. Donc, un jour peut être jusqu'à 1 million d'années, peut équivaloir à 1 million d'années. Étɛ́ wɛ zɔ́n mɛ lɛ́ɛ ka nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ? Đó nǔdóbatɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ lé gbɛ ɔ́, é ɖe din ɔ́, bló xwe lǐvi 4 mɔ̌ wá yi. Nǔ e Mawuxówéma ka ɖɔ é ɔ́, nú mǐ ná xwedó kplaɖa tɔn mɔ̌ ɔ́, é sɔ́ hú gǎn xwe 6000 ǎ. Hǔn énɛ́ nyí nǔdindɔn ɖo nǔdóbatɔ́ lɛ́ɛ kpódó mɛ e tɛ́ dó Mawuxó ɔ́ wú lɛ́ɛ kpó ɔ́, énɛ́ nyí nǔdindɔn ɖo yě mɛ we lɛ́ɛ tɛ́ntin, akpáxwé we lɛ́ɛ tɛ́ntin. Bɔ é wɛ zɔ́n bɔ mɛɖé lɛ́ɛ nyí yisenɔ bɔ yě ba bó ná ján nǔ ɖě e Mawuxó ɔ́ ɖɔ ɔ́, yě jǎ sɔ́ bó sɔ́ yi jlɛ́ dó nǔ ɖě e nǔdóbatɔ́ lɛ́ɛ ɔ́ yě ɖɔ ɖo égbé din, yě jǎ yi jlɛ́ d'é wú bó ná ɖɔ lé é sɔgbe, Mawuxó ɔ́ é sɔ́ ta ǎ. Bɔ énɛ́ ɔ́ sín kan xo wɛ yě ɖe wɛ zɔ́n bɔ yě jɛ tamɛ lin gbɔ jí. Jɛ tamɛ lin gbɔ jí, tamɛ lin gbɔ yě ɖe. Nǔgbó ɔ́ ná ɖɔ tamɛ linlin yětɔn, tamɛ linlin yětɔn ɖɔ un ɖe. Lo ɔ́ éya ná tínmɛ nǔ e zɔ́n bɔ yě lin tamɛ gbɔ ɔ́, ná tínmɛ n'i. Yɔ. Mǐ ná xa Genèse 2, verset 4. Genèse 2, verset 4. Lě e Mawu ɖó wɛkɛ́ ɔ́ gbɔn ɔ́ nɛ́. Hwenu e Mawu Mavɔmavɔ ɖó wɛkɛ́ ɔ́ tlóló ɔ́, Zunkan ɖěbǔ ko ɖo ayǐkúngban ɔ́ jí ǎ. Énɛ́. Gběhan ɖěbǔ ka ko wú ǎ, ɖó Mawu Mavɔmavɔ ko sɛ́ jǐ dó ayǐkúngban ɔ́ jí ǎ. Ok. Gbɛtɔ́ ɖé. Verset 4 ɔ́ kɛ́ɖɛ́. Mi mɔ a? Verset 4 ɔ́ ɖɔ hwenu. Xógbe ɖokpó ɖě è ɖɔ yom ɔ́, xógbe ɖokpó énɛ́ ɔ́, ée è tínmɛ ɖɔ azǎn ɔ́, é jɛ́n wɛ è lɛ́ zán ɖo fínɛ́ bɔ è ka tínmɛ ɖɔ hwenu. Hǔn mɛ lɛ́ɛ nɔ sɔ́ énɛ́ bó nɔ ɖɔ lé azǎn kɛ́ɖɛ́ wɛ xógbe énɛ́ ɔ́ hɛn ná nyí ǎ, é hɛn ná nyí hwenu. Bɔ Piyɛ́ɛ sín wěma akpáxwé wegɔ́ ɔ́, ta 3, xixa mɛ 8gɔ́ ɖɔ lé azǎn ɖokpó ɔ́, é cí xwe 1000 ɖɔhun, un jour est comme 1000 ans aux yeux du Seigneur. Donc mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖiɖa énɛ́ lɛ́ɛ kpowun bó nɔ ɖɔ lé Mawu dá égbé. É dá azǎn nukɔntɔn ɔ́, bó lɛ́ vɔ́ yi gbɔjɛ́. Azǎn nukɔntɔn ɔ́ ɖésú ɔ́, é ka bló ɖɔ xwe 1000 mɔ̌ wɛ é zé bó dó dá ná, bó tɛ yi gbɔjɛ́ nú xwe 1000 1000 donu nabí ɖé mɔ̌ hwɛ̌, có lɛ́ lɛ́ kɔ wá lo, bó wá dá azǎn wegɔ́ ɔ́ sín nǔ lɛ́ɛ, bó lɛ́ yi gbɔjɛ́, bó lɛ́ wá dá azǎn atɔngɔ́ ɔ́ sín nǔ lɛ́ɛ. Mi mɔ a? C'est ça on appelle the day age theory. Donc, la théorie des âges. Que la terre est ancienne. Moi, je ne souscris pas à cette théorie. Et je vous dirai pourquoi. Maintenant, vous prenez. Création cadre, ɖěvo lɛ́ɛ ɖíe. Ɖěvo ɔ́, yě ɖɔ lé, Mawu ɔ́, nǔgbó ɔ́, nú mǐ kpɔ́n yě lɔ ɔ́, hwɛ yětɔn jɔ kpɛɖé. Lo ɔ́, fí e yě kán xú nǔ ɔ́ dó ɔ́ wɛ ma nyɔ́ ǎ. É ɖɔ, mi mɔ Mawu ɔ́, nú mi sɔ́ mɛ e nɔ ɖe dessin mɔ̌ din lɛ́ɛ ɔ́, nɛ̌ kɔn, mi mɔ yě bɔ é ɖe dessin kpɔ́n a? Mi mɔ gbɛtɔ́ bɔ é ɖo dessin ɖe wɛ kpɔ́n a? Mi mɔ mɛ ɖé bɔ é ɖo dessin ɖe wɛ lě kpɔ́n a? É ɖo nǔ ɖe wɛ kpɔ́n a? Nɛ̌ é ka nɔ bló gbɔn? Nɛ̌ é nɔ bɛ́ sín? É bɛ́ tlóló kpowun é nɔ jɛ nǔ sá d'é mɛ jí wɛ a? Nɛ̌ é nɔ bló gbɔn? É bló croquis, é nɔ tó ɖe nǔ ɔ́ hwɛ̌. Nǔ e é jló ná ɖe ɔ́, é nɔ ɖe nǔ ɔ́, bɔ a mɔ lě. Hwɛ̌ có é ná jɛ nǔ sá d'é mɛ jí bɔ é ná yí tito tɔn. Mɔ̌ wɛ Mawu ɖésú bló gbɔn ɔ́ nɛ́. Ntɛ́ wɛ zɔ́n Mawu ma dá xɛ lɛ́ɛ azǎn nukɔntɔn ɔ́ gbe ǎ? Ɖó nǔ e xɛ lɛ́ɛ ná ɖu ɔ́ ko ɖe ǎ. Ntɛ́ wɛ zɔ́n ɔ́? Mawu ɔ́, é ɖɔ Mawu dá jǐnukúnsin kpó ayǐkúngban kpó, é ɖɔ lé zunkan ɖěbǔ kún tɛ wú ɖo ayǐkúngban jí ó. Mawu ɖɔ wěziza ní wá, ɖó nǔtɛ́ wútu? Wěziza wá ɔ́, kanlin lɛ́ɛ ná ɖó hudó wěziza tɔn, atín lɛ́ɛ ná ɖó hudó wěziza tɔn. Hǔn é ɖe nǔ lɛ́ɛ tɛnmɛ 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 wá bɔ nǔɖé e sín hudó wɛ nǔɖé ná ɖó ɔ́, é nɔ tó zé nǔ ɔ́ ɖ'ayǐ hwɛ̌, có é nɔ wá zé nǔ ɔ́ ɖésú wá. Mǐ mɛ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, azǎn gǔdo tɔn ɔ́ gbe wɛ é wá dá mǐdɛɛ lɛ́ɛ. Káká é dá mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e sín hudó mǐ ná ɖó ɔ́, é ko ɖó bǐ ɖ'ayǐ. Hǔn nǔ e mɛ élɔ́ lɛ́ɛ yě ɖɔ ɔ́ nɛ́. Hǔn è ɖɔ azǎn nukɔntɔn kpódó azǎn atɔngɔ́ ɔ́ kpó ɔ́, è sɔ́ è a mɔ ɖɔ lé, é ɖi yěɖée kpɛɖé. Azǎn ɛnɛgɔ́ kpó azǎn ayizɛ́ngɔ́ kpó ɔ́, è a mɔ ɖɔ lé é ɖi yěɖée kpɛɖé ɖó yě ɖɔ azǎn nukɔntɔn kpó atɔngɔ́ kpó, è ɖɔ fí e mɛ lɛ́ɛ ná nɔ é. Azǎn ɛnɛgɔ́ kpó ayizɛ́ngɔ́ kpó, mɛ e ná nɔ fí lɛ́ɛ é, è dá yě. Azǎn nukɔntɔn ɔ́, è ɖɔ è dá wěziza. Azǎn ɛnɛgɔ́ ɔ́, è dá nǔ e ná nɔ wěziza, nǔ e ná nɔ azǎn lɛ́ɛ, nǔ e ná nɔ zǎn kpó kéze kpó nu ɔ́, è dá yědɛɛ lɛ́ɛ. Azǎn wegɔ́ ɔ́, è dá sin, è ɖe sin lɛ́ɛ ɖó vo, bɔ sin ɔ́ ɖě yi aga bɔ ɖě wá do. Azǎn atɔ́ɔ́ngɔ́ ɔ́, è dá xɛ lɛ́ɛ kpódó hweví e nɔ nɔ sinmɛ lɛ́ɛ kpó. Azǎn atɔngɔ́ ɔ́, è dá ayǐkúngban ɔ́, è mɔ zunkan lɛ́ɛ. Azǎn ayizɛ́ngɔ́ ɔ́, gbɛtɔ́ lɛ́ɛ kpódó kanlin e ná nɔ ayǐkúngban jí lɛ́ɛ kpó. Hǔn lě e Blocher ɖɔ gbɔn é ɔ́, Blocher wɛ ɖɔ xó mɔ̌kɔtɔn, é ɖɔ tito mɛ wɛ Mawu bló, kpódó lě e dessin ɖetɔ́ ɔ́ ɖe dessin gbɔn é ɔ́, mɔ̌ wɛ Mawu bló gbɔn é nɛ́. Fí énɛ́ ɔ́, éyɛ́ ɔ́, é sɛkpɔ́, nǔ e zɔ́n bɔ un ɖɔ lé éyɛ́ ɖó raison kpɛɖé ɔ́ nɛ́, é sɛkpɔ́ nǔ nukɔntɔn e mǐ ɖɔ é wɛ nyí ɖɔ créationnisme, la terre est jeune. Mɛ élɔ́ é sɛkpɔ́ kpɛɖé ɖɔ lé. Éyɛ́ ɖɔ hwenu e ayǐkúngban wá ayǐ mɛ ɔ́, é lín dín lóó, é lín dín lóó, éyɛ́ ɖɔ mɔ̌ ǎ. É tɛ ɖɔ kpowun ɖɔ lé, hwenu e Mawu jló ná dá nǔ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, é tó dá nǔ e sín hudó wɛ nǔɖé ná ɖó ɔ́, é tó dá nǔ ɔ́ hwɛ̌ cóbó wá dá nǔ e ɖo nǔ ɔ́ sín hudó ná ɖó wɛ lɛ́ɛ. Bien, énɛ́ ɖésú ɔ́, nǔ wɛ nyí bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ Je vais voir. Création, évolution, 3, 3. Est-ce que j'ai tout ce qui est là ? Bien. Donc, la Bible nous dit qui a créé le monde et pourquoi. La science explore comment le processus fonctionne. Mawuxówéma ɔ́, mɛ̌ e dá gbɛ ɔ́, étɛ́ wɛ zɔ́n é dá gbɛ ɔ́, nǔ e ɖɔ nú mǐ é ɖe nɛ́. Lo ɔ́, nǔdóbíba é ɔ́, é nɔ ɖɔ nɛ̌ nǔ ɔ́, nɛ̌ e ka bló gbɔn? Bɔ un ko ɖɔ nú mi din ɔ́ lé, nú è nǎ ɖɔ lě e è nǎ bló gbɔn xwíí lě ɔ́, nǔ jɛ́n ná zun tají mǐ ná kpɔ́n bó ná nyi ga. Din ɔ́, mǐ mɛ e ɖɔ lé ayǐkúngban ɔ́, é kún xɔ xwe lǐva 4 ɖě ó lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e zɔ́n bɔ mǐ ɖɔ mɔ̌ ɔ́ ɖíe: Mawuxó ɔ́, Mawu wɛ ɖɔ dó fínɛ́. Mawu sixú ɖɔ nǔɖé bɔ nǔ ɔ́, é jɛ do nú nǔ e nǔdóbíba lɛ́ɛ ɖɔ é ǎ. Din ɔ́, é ka nyí mɔ̌ wɛ ɔ́, bónú nǔgbó nǔgbó jɛ́n wɛ bɔ è ba do ná bɔ mɔ̌ jɛ́n é nyí gbɔn bɔ ayǐkúngban ko ɖo fí sín xwe lǐva 4 ɖíe ɔ́, é nyí ɖɔ Mawuxó wɛ mǐ ná sló kɔ ná, bó ná sɔ́ yi tɛ́ dó nǔ ɖěe è ɖiɖɔ wɛ ɖo doba doba nǔ sín ali nu lɛ́ɛ ɔ́, é nyí mɔ̌ wɛ mǐ ná bló gbɔn ǎ. Nǔ e mǐ ná bló ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé, linlin mǐtɔn, mǐ ná kpɔ́n ɖɔ ayǐkúngban ɔ́, é ka hɛn ɔ́, yě hɛn ɔ́ è nǎ ba nǔ do, bɔ é ná cí ɖi é dó xó ɖɔhun bó ka ná dó xó ǎ. Nɛ̌ lɛ́ɛ nú mǐ sɔ́ mɔ̌to mǐtɔn ɖě ɖo fínɛ́ nɛ́, mǐ jó mɔ̌to ɔ́ dó fínɛ́. Bɛ́blá azǎn 3, azǎn 4, azǎn 5, azǎn 10, azǎn 15, azǎn 30, azǎn 40, xwe 1, bɔ mɛɖé ɖe sín fínɛ́ ǎ, nɛ̌ é ná cí? É ná cí nǔ e ko dó xó, é dó xó tawun bɔ é ɖo fínɛ́ din ɔ́, xwe ko nyí nabí ɖé ɖɔhun ɖíe. Alɛ wǔ ní kpɔ́n é lɛ́ kɔ wá. Hǔn, é hɛn è nǎ ɖɔ ɖɔ lé ayǐkúngban ɔ́, lě e cí gbɔn énɛ́ ɔ́, nú è tlɛ xo kan bɔ è kpɔ́n ɖɔ lé é ɔ́ ɖó xwe lǐva mɔ̌kɔtɔn ɖě ǎ. Nǔ wɛ nyí kpɔ́n bɔ é cí mɔ̌ ɖɔhun wɛ, ɖó mɛ e ɖó nǔ tɔn ɔ́ ɖɔ é kún nyí mɔ̌ ó. Hǔn mǐdɛɛ sixú yí gbe ɖɔ é nyí mɔ̌ ǎ. Lo ɔ́, nǔ ɖěvo e lɛ́ vɔ́ nylá ɖo nǔ ɔ́ mɛ ɔ́, alǒ nǔ ɖěvo e mǐ hɛn mǐ lɛ́ vɔ́ kpɔ́n ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ Mawuxówéma ɔ́, éyɛ́ ján, éyɛ́ ɔ́, é nɔ ɖyɔ́ gbeɖé ǎ. Lo ɔ́, nǔdóbíba lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ ɖyɔ́. Égbé din wɛ yě ɖɔ lé nǔ nyí mɔ̌. É jɛ sɔ din ɔ́, yě hɛn ɔ́, nǎ lɛ́ ɖɔ ɖěvo, alo? Tomɛ fí jɛ́n mǐ ɖe bɔ yě wá kplɔ́n mǐ ɖɔ lé l'écriture est connue en Égypte 600 ans avant la naissance de Jésus-Christ. Fí jɛ́n mǐ ɖe bɔ è kplɔ́n mǐ mɔ̌ é, bɔ mǐ hɛn ɛ ta mɛ. Ɖěe nǔdóbíba lɛ́ɛ wá yi ɔ́, è ɖɔ lé nǔ tín mɔ̌ ǎ. L'écriture est connue au moins autour de 4000 ans avant la naissance de Jésus-Christ. Aha. Bon, nǔ e zɔ́n bɔ yě ɖɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖ'ayǐ ɔ́ wɛ nyí étɛ́? Si l'écriture est connue à 600 ans avant la naissance de Jésus-Christ, ce qui veut dire que la Bible, l'Ancien Testament ou les livres de Moïse qui ont été écrits autour de 1400 avant la naissance de Jésus-Christ là, ne pouvaient pas avoir été écrits par Moïse. C'est tout. C'est tout. Et puis, si Moïse n'a pas écrit, ça veut dire que c'est quelqu'un qui a écrit ça autour des années 400 ou 300 avant la naissance de Jésus-Christ. Et si c'est ça, ça veut dire que tout est faux. C'est le seul objectif, ça. Mais finalement, quand ils ont trouvé que ce n'est plus vrai, mais ils ne sont plus revenus dans nos têtes pour corriger. C'est ça. È ma sɔ́ lɛ́ kɔ wá ta mǐtɔn bó wá ɖe xlɛ́ ɖɔ lé, nǔ e ɖɔ nyaví ɖě tɔn lɛ́ɛ ɖe ɔ́, nǔ e ɖɔ nyaví ɖě tɔn lɛ́ɛ ɔ́, é sɔgbe ɖ'ayǐ ǎ ɔ́. È ma sɔ́ wá bó wá ɖɔ nɛ́. Mi mɔ nǔ e ɖɔ nɛ́ ɔ́ e? Hǔn, mǐ ní má mɛ lɛ́ɛ tɛ zé nǔ glɛ́glɛ́ bɔ lé o, science ko ɖɔ nɛ́. Science ɖɔ nǔtí ǎ, è nǐ jó xó dó. Le qui, un Dieu unique et souverain. Le pourquoi, établir la dignité humaine. Gbɛtɔ́, é xɔ akwɛ́. Montrer l'ordre divin contre le chaos. Mawu wɛ ɖó tito tɔn lɛ́ɛ. Nǔ ɖěbǔ e gbɛtɔ́ tɛ blǒbló wɛ ɔ́, tito Mawu tɔn wɛ ɖó ná dín. Nǔ e Mawuxówéma wá bó ná xlɛ́ mǐ ɔ́ nɛ́. Révéler la bonté de la création. Mɛ ɖɔ lé o gbɛ ɔ́, é ɔ́ lě é ɖe gbɔn é kún nyɔ́ ɖěbǔ, é nyɔ́. Mawu ɔ́ wɛ to ɖó mɔ̌ bɔ é ɖó ná nɔ mɔ̌ n'i. Hǔn nǔ e zɔ́n bɔ Mawuxówéma ɔ́ wá nɛ́, é nyí ɖɔ o nɛ̌ é ka bló gbɔn ɔ́, é ɔ́, nǔ kwítíkwítí doba nǔ lɛ́ɛ wɛ ná ɖɔ énɛ́. Mǐ ní ɖɔ xó ɖěvo nú mi. Mi mɔ a, nǔdóbíba lɛ́ɛ ɔ́, ɖo yɔ̌yɔ́ din ɔ́, nǔdóbíba e mǐ wá jɛ mimɔ jí gbɔn tó tó din lɛ́ɛ ɔ́, yisenɔ lɛ́ɛ wɛ é bɛ́ sín, yědɛɛ wɛ kun do, yědɛɛ wɛ ba nǔ do tawun. É kpó ɔ́ bǐ xwí ɔ́, gblo kpowun wɛ. Yisenɔ lɛ́ɛ wɛ ba nǔ do wú gǎn mɛ lɛ́ɛ bǐ. Mɛ élɔ́, nyɛ wɛ ɖɔ mɔ̌ ǎ mɛ, nya ɖokpó tíìn bó nyí Pearcey, bɔ mɛ ɖěvo nyí Thaxton. Yě wlán ɖo 1994, xwe 31 ɖíe gblolo mɛ dɔ̌n, bó ɖɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn. Il dit : la science moderne a été fondée en grande partie par des chrétiens. Nicolas Copernic, 1473-1543, modèle héliocentrique. Il est catholique. Il est catholique. Johannes Kepler, 1571-1630. Je pense les pensées de Dieu après lui. É ɖɔ lé, nǔ ɖě Mawu ɔ́, é lin ɔ́, nú éyɛ́ lin gúdo ɔ́, mǐ lɛ́ɛ mǐ nɔ wá sɔ́ bló lɛ́ lin. Isaac Newton, 1642-1727. Éyɛ́ wɛ ɖɔ la loi de la gravité, ɖɔ lé nú nǔɖé ɖo aga ɔ́, bónú è jǒ dó ɔ́, é ɖó ná jɛ kɔ́ mɛ. Nǔdóbiba bɛ́ ɖɔ é ɖo ayǐjínjɔ́n lě bó mɔ pomme ɖokpó bɔ é flɛ́ sín aga bó jɛ ayǐ. Ée pomme ɔ́ jɛ kɔ́ mɛ ɔ́, é ɖɔ nǔɖé ɖó ná dɔn pomme ɔ́ sín aga bɔ é ná wá do. Nú nǔɖé má dɔn ɛ ǎ, é sixú wá ǎ. Bɔ é jɛ nǔ dó ba jí. C'est ça qui a, on voit ça en quatrième, interaction mécanique et force. Physique. Il dit, il a écrit plus de livres théologiques que de livres scientifiques. Donc c'est comme un certain Moussa qui dit qu'il est traductologue, mais il écrit tellement en théologie que... Bien. Quelqu'un s'appelle Michael Faraday, 1791-1867. Électromagnétisme, il est prédicateur. Yɛhwexó wɛ é nɔ ɖɔ. Bon, ntɛ́ é ka dɔn wá? Mi mɔ lě mi to wɛ má sín aimant, ɖě e nɔ sɔ́ bló dó wlí gan ná ɔ́, tɛ́ wɛ zɔ́n bɔ è sɔ́ aimant ɔ́ bó sɔ́ dó gan wú ɔ́, é nɔ wlí? Nǔ ɖě éyɛ́ ba do ná é nɛ́. Francis Collins, contemporain, directeur du projet Génome humain, génome humain. É ka bló gbɔn wɔ. Égbé din ɔ́, mi nɔ ɖɔ, o nyɛ ɔ́ AA wɛ nú mì, nyɛ ɔ́ AS wɛ nú mì, nyɛ ɔ́ nǔ lě wɛ nú mì. Nɛ̌ è bló gbɔn káká ɔ́, è ka já bló gbɛtɔ́, nɛ̌ gbɛtɔ́ è ka bló é gbɔn? Ntɛ́ tɛ́ lɛ́ɛ ɖo gbɛtɔ́ sín lan ɔ́ mɛ bɔ è sɔ́ mɛ ɖokpó élɔ́ ɔ́, éyɛ́ ɖokpó géé wɛ nɔ ɖó? Nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mɛ énɛ́ e è ylɔ́ ɖɔ Francis Collins ɔ́, é kpo gbɛ din, é ɖo wezun énɛ́ kan yi sé nɔ wɛ ni. Hǔn mɛ e ɖo bǎbǎ ɖɔ wɛ ɖɔ lé Mawuxó ɔ́ kún nyí Mawuxó lɛ́ɛ ɔ́, yě nyí kpakádá fɔ. Yěɖɛɛ nyí nǔdóbatɔ́ hú gǎn mɛ ɖé ǎ. C'est ça le truc. Vous n'êtes pas plus scientifiques que quelqu'un. C'est pas vrai. Vous n'êtes pas plus scientifiques que quelqu'un. Vous vous taisez et on vous enseigne. Nú mǐ jló ná zé dobanúnǔ nǔgbó nǔgbó lɛ́ɛ ɔ́, yě bǐ wɛ yí gbe ɖɔ lé nǔ e Mawuxó ɔ́ ɖɔ ɔ́, é wɛ sɔ. Au commencement, Genèse 1 verset 1, un point de commencement, un univers éternel. Donc mɛ e ɖɔ big bang bɛ́ gbɛ ɔ́, é bló kpó lě kpowun ɔ́, gbɛ ɔ́ wá. Nú é ka nyí mɔ̌ ɔ́, mɛ̌ ka yí gbe bɔ é bló lě? Mɛ̌ xo ɖě dó ɖě wú? Mawu wɛ sín. Expérience de l'univers. Il étend les cieux comme une étoffe légère. Expansion de l'univers. Mɛ lɛ́ɛ bǐ yě ba nǔ dó bó mɔ lé gbɛ ɔ́, é cí ɖi yě sɔ́ nyi, yě nɔ tɛ́ avɔ nyi gblǒló mɛ ɖɔhun, è nɔ tɛ́ avɔ nyi távo jí ɖɔhun, bɔ távo ɔ́ ka ɖe ǎ, é ɖo gblǒló mɛ, jɔ gblǒló mɛ fí. Mawuxó ɔ́ kó ɖɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖo Ezayíi sín wěma ta 40, yi ka 22 ɖ'ayǐ, cóbɔ yěɖɛsú wá mɔ. Edwin Hubble, é wɛ mɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖo 1929. É tɛ kó lín ǎ, é kó bló xwe 100 ǎ. Complexité du vivant. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Psaume 139, verset 14. Complexité du génome humain. É ɖɔ nyɛ ɔ́, un ɖo susu kpa nú we, ɖó nyɛ nyí mɛɖé bɔ a bló mì bɔ un nyɔ́ ɖɛkpɛ sɔ mɔ̌. Ɖɛhan ta 139, 139, verset 14. Yi ka mɛ 14. Lě gbɛtɔ́ é gɛ́dɛ́ gbɔn é ɔ́, gbɛtɔ́ lɛ́ɛ wá ba do ná bó mɔ lé mɛ ɖokpó géé ɔ́, éyɛ́ jɛ́n nyí mɔ̌ ɖo gbɛ ɔ́ mɛ bɔ xó fó. Énɛ́ ɔ́ tɛ nyí hoxo we lě ɔ́, yě nɔ nyí ɖokpó ɔ́ gbeɖé ǎ. Mawuxó kó ɖɔ énɛ́ xóxó lě. Hǔn mɛ ce lɛ́ɛ, ganmɛ ɔ́, é nya nǔ bǐ. Nǔ gěgé ɖe bɔ un jló ná lɛ́ ɖɔ. Lo ɔ́, mǐ ná gbɔ sɔ́ nyi azǎn ɖě ɔ́ wú. Nú Mawu ɖó amǐ bɔ mǐ lɛ́ wá kplé mǐɖée ɖo sunzán sín fífó ɔ́, énɛ́ ɔ́, mǐ ná ɖó nukɔn yiyi ɖ'é mɛ. Mɛ ɖé ɖó nǔɖé bá kanbyɔ́ mì vlafo à? Nǔkanbyɔ́ ɖe ǎ? Pas de question ? Aucune question ? Ouais. Elle dit que j'ai bavardé en l'air. Bon, c'est deux choses. Soit j'ai bavardé en l'air, personne ne m'a compris. Soit les gens ont compris. Maintenant, qui a compris et n'a pas compris ? Ah oui. Ok. Bon. Ok. Mi ma ɖó question ǎ, mi bó répondre nú question tu. Nú mi ma ɖó question ǎ, nyɛ ɖó question mi. Nú mi ka yi xwé bɔ è kanbyɔ́, étɛ́ mi ka kplɔ́n égbé ɔ́, étɛ́ mi ka ɖɔ? Question ɔ́ nɛ́. Madame Dako. Madame Dako. Étɛ́ mi kplɔ́n? La Bible ya zɔ. Hein? Un kpo ɖɔ xó bó, gan mɛ yi ɔ. Ma se xó ɔ́ nɛ́. Étɛ́ mǐ ka ɖɔ ɖó wǔtu tɔn? Tàbí yɛhwenɔ ɔ́ wɛ a? Yɛhwenɔ ɔ́, é ɖɔ xó, xó wɛ é ɖɔ. Xó tɛ́ ka ɖɔ? Xó kpowun lě. Ya. Tɛ́ mǐ ɖɔ? Égló bia. Madame Kpɔsú, étɛ́ mǐ ɖɔ, ayǐkúwe din mɔ ɖe kaka mɛ, étɛ́ hwɛ ka kplɔ́n ɖo fí e din ɔ́, étɛ́ hwɛ ka ɖɔ xwé gbe din? La science même avant que les scientifiques ne démontrent ce qui est. Ok. La Bible n'est pas un livre de science. Mais quand elle veut parler de science, elle est précise. Elle est précise. Elle parle de science avant même que les scientifiques ne découvrent ce qu'elle dit. Oui, ça c'est très bien. Autre chose. Normalement, les élèves doivent être sharp pour répondre à ces questions-là. Abdoulaye, qu'est-ce que toi tu as compris? Nous avons dit que la Bible n'est pas un livre scientifique, mais quand elle parle de la science, elle est précise. Nous avons ça, nous avons dit Eh, Charles, il faut lui donner le micro. Le livre de Genèse a été écrit pour répondre au pourquoi et au qui. Et au qui. Pourquoi le monde et qui a créé le monde? Et non au comment en détail. Donc quand on connaît ça, on est quitte. Et voilà. Baba ta si toto de mlo bi yo no e gwe me bi ne. Madame Akpano, ɖɔ xó lɔ ko mitɔn. Hein? Alo yewo ɖɔ xó ɖe aja ɖɔ bǐ wɛ a? An bo vɔ ɖɔ. Nú e tɛ ɖɔ ɖe aja ɖɔ bǐ wɛ vɔ ɖɔ ko. Hein? Vous ne pouvez pas? Il faut dire seulement. Non, non, pardon. Églobia. Ok. Bellevie est là. Elle est absente. Et qui est là? Hein? Martine, où est Martine? On va commencer, on va se lever quand même. Églobia. Hein? Un autre élève, Junior est là. Comment il s'appelle? Dako est là. Oui. Ouais. Parle. C'est vous qui êtes les futurs pasteurs d'ici. Et quand on fait des choses comme ça, là, vous ne suivez pas. Allez, vite. Faut me parler. Hein. Ɖokpó nɛ́. Mɛ we kú ɖó étɛ́ wútu? É wɛ mǐ ná ba ná. Ahan. Eva. Ah, non, bien. Ok. D'accord. Merci beaucoup. Si même vous, on peut garder ces choses, c'est bon. Il faut garder aussi que la science, elle n'est pas... Il y a deux sortes de sciences. Il y a les sciences exactes et il y a les sciences non exactes. J'ai parlé de ça quand j'ai donné l'exemple de la pâte que j'aurais mangée ce matin. Ou bien, hein? Donc, on ne peut pas dire que ce qui est historique là, on peut trouver des preuves qui pointent vers, mais on ne peut pas remonter le temps pour aller dans l'histoire, pour aller regarder les gens en train de faire les choses. Alors, il faut faire confiance à celui qui a vécu et a dit ça. Si vous pouvez faire des analyses et faire des conjectures, mais vous ne pouvez pas affirmer avec certitude que ce qui est en train d'être dit là, ce n'est pas vrai. Vous ne pouvez pas dire ça. On ne peut pas même mettre la science au-dessus des Écritures. C'est pas possible. C'est Dieu qui a créé la science. C'est en majorité les hommes de Dieu qui ont été les plus grands scientifiques de l'univers. En tout cas, pas, quand il dit les hommes de Dieu, ce n'est pas les pasteurs forcément, mais des gens qui croient en Dieu, qui ont été les plus grands scientifiques. Donc, on ne peut pas opposer la science à la foi. D'accord? Il faut garder ça aussi. Mais c'est pour ça, même les sciences exactes évoluent. Ou bien? Donc, on ne va pas se baser sur les sciences inexactes pour discréditer la Bible. C'est pas possible. Ce que la science exacte a dit il y a des années, elle vient aujourd'hui dédire avec beaucoup de preuves. Donc, seule la parole de Dieu est éternelle et est vraie. Merci beaucoup et que le Seigneur bénisse chacun de vous.